اوکان وار روگن تھی۔ آو، آو۔ کتگا؟ آو، آو۔ ہمیشہ مغوز ہے، ہمیشہ کرا برو، پتہ بچہ چوشینی کا شگان دی۔ برو بقول بلوچانی آ اورا گورتا بلیدا بھی ما شتگیں، اورا گورتا اے کوہا بھی ما تکگیں۔ ہاں۔ گوکم بوت۔ ہاں۔ کہ پرچہ کہ آئی پس گاریں، آ پدانی چاری۔ ہاں۔ آئی گوک گاریں، آ پہ پدے سرے درگیجی، چو کورا نہ۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ ء ہر دمگ ء وش و شادان بات ء، سکتی سوری شما ہچبر مگندات ء۔ نیلیں آسمان ء جمر شمے سرا ساہگ بات، شما ہرچ وقت ء بہارانی تہا بات ء۔ گلیں راج، ما انو اتکگیں ادا دشت سنگئی ء، ادا یک مردمے، کاسیں اہمیں مردمے، اے یک کارے است انت، تقریباً ایشی ء وتی کار کسانی ء شروع کتا۔ مرچی ہم ما مرچی ہمیشی گوما گند و نندی کناں اور ہمے درگت ء ایشی ء را ما جست و پرس کنیں۔ شما تا آخرا مئے گوما ہمراہداری بکنے۔ انشاءاللہ مرچیگیں ولوگ یک زبردستیں اور بیسٹیں یعنی ولوگے، اے واجہ گوما گند و نندی کناں۔ انو ما یکے چار را داتا، ایشی جست پرس کن، باریں کوان جاگہ نشتا۔ نو ما پتائی کنیں، پدا رواں آئی کرا گند و نندی کنیں۔ کسے نوکی نی مئے چینل سرا اتکا کیچ ءِ داستانے گا، اے چینل آئی واسا نوکیں، ویلوگا پوری ء بچاری، ویلوگی لگت، گڑا کمنٹس، سبسکرائب، شیئر لازم بکن۔ ما اے مردمے گوما سر بیں، پدا ما شمار درسیں گپ و حال احوالاں شمے گوشانی کرا گوازینیں۔ فی الحال شما چاراں بے۔ گدے اسپیت ء نام۔ اچھا، اے واجہ کر کہ شما گندگان ئے، ما اے را داتا جست ء پرسے واسطہ، اے ہمیشہ پیداکے۔ نو بریں چی گوشی؟ نو۔ آو۔ شما چدا سائیکل سوار بے؟ جی آو۔ برو دار کما آ بلی ازبا نہیں کہ گوک موکان وار روگن تھی۔ آو، آو۔ کتگا؟ آو، آو۔ ہمیشہ مغوز ہے، ہمیشہ کرا برو، پتہ بچہ چوشینی کا شگان دی، نا مچ برتگا، نا امود نا دچنگا۔ ہاں۔ بچکن جنین منی آورتگا بازار ہے۔ آو۔ نا دچنگا امود ہمیشی۔ اچھا۔ بر اچھا۔ ملی گڑا شالا۔ صحیح، صحیح۔ جی۔ ادا گوشتے ات قبل پدا گوشت۔ ما چدا چہ برواں؟ چدا برو کو انگو ایسا شو گتے۔ آو، آو۔ چدا برو پدا تن کنے۔ چدا چہ دب بیا، ہاں۔ ادا در کپے، ای درچ کلاس مسیت بگوزاں؟ ہاں؟ مسیت بگوزاں؟ ہاں، مسیت، ہو، مسیت بو، می مسیت۔ پدا راہ بگرا۔ پدا ایسا من دستا چا۔ آو۔ آ درچ کٹا ہی دراجیں۔ آ، صحیح، لوگ صحیح۔ ہے نا۔ آو، آو۔ ہمیں تشوار بے، بے روڈ آما دست۔ ہاں، روڈ ای دستان پر، آ دست۔ منی نام موسیٰ ایں۔ ما اول نشتگاں گندہ و پیدائشی منی گندہ ایں۔ اور چود بعد ما چو بالغ بوتگیں، بالغی چی بعد ما مردم قدر رستگیں۔ ما مالداری کتا، پسن داشتا، گوکن داشتا۔ اور بقول بلوچانیا اورا گورتا بلیدا بھی ما شتگیں۔ اورا گورتا اے کوہا بھی ما تکگیں۔ ہاں۔ گوکم بوتا، اشترم بوتا، ہاں۔ پسم بوتا۔ اور اے مالداری سلسلہ چلتا، مارا یک پنی اللہ نیمگا ملتا۔ و ما وتی دلوت پد کانڈانی والا، ہاں۔ مئے پیروک بوتا، نامی بوتا رحمت۔ آ بلائیں پدگری بوتا زمانگ ء۔ اے شانی کاندان ء مئے پیروک ء نام رحمت ایں، رحمتی پت ء نام حیات ایں۔ اے نشتگاں گیبن علاقہ ء و سربندیگ ء ڈل دپا نشتگاں۔ اے مردم ہمچو مالداری کتا زمانگ ء، آ کانے مردم وتی وقت جتا، بتکا مئے وقت۔ ما وتی وقت ء ہمے پیروک ء پن قدرت خدا منا ملتا۔ او اے علاقہ ایں توکا۔ آئی ء دگہ چک بوتا؟ چکے آت، واجہ بہرام ایں، حاجی یعقوب ایں، اشرف ایں، یا دبئی آں، بہرام حامدہ بوتا، ڈاکٹر امام بخشی پت ایں۔ ہاں، آ دگہ نو اے تئی وڑ تو پد نہ، نہ، اے پدا اے سسٹم آ چی آ اٹکے بوتا۔ نو اے سسٹم آ ما بلوچی رواج ایں توکا ما کہ مالداری کتا زیادہ زمین چارو مالدار ایں۔ ہاں، مالدار۔ کہ پرچہ کہ آئی پس گار ایں، آ پدانی چاری۔ ہاں۔ آئی گوک گار ایں، آ پہ پدے سرے درگیجی۔ درگیجی۔ چو کورا نہ رو نہ تچی تو گوکا پٹو لوڈنگا کہ بارے اے کورا یا کورا۔ ہاں۔ آئی ہما پد چارتگن دوشی منی گوک ادا وپتا پد ہاں۔ انتے۔ ہاں۔ آوڑ دیمے کورا شتا پد رندی تو وتی مالے پدی تکے مالی درگیتگا۔ درگیتگا۔ یا پسی گار بوتگا ہمے طریقہ۔ ہاں۔ او ما پدا چیزی مدتا کہ جوانی رستگیں گنے علاقہ نشتگیں مارا حاجی درہ صاحب ٹیم بتکا۔ ہاں۔ واجہ درہ صاحب مارا ہمیں لیولا برتا گوں لیویز توکا پدگیریا۔ ہاں۔ جاگیا مرد دزی بوتا، جاگیا مردم جنگ بوتا۔ ہاں۔ ما وتی اندازہ تا کہ ما سیدھا شتگیں، ہاں۔ ما غلط کار نہ کتا، غلط مردمے نام بھی نہ داتا۔ نہ، نہ، نہ۔ ہما دور کے ہما وڑا کے گوستا ما ہما دور مطابقہ چلے تگیں۔ جی۔ صحیح ہے نا؟ ہاں۔ نو ہما دور مطابقہ چلے تگیں تاکہ کول بلوچانی آ ما پیریا رستگیں۔ ہاں۔ نوں ادا شور و شراب نوں گیشتر چلتا۔ ہاں۔ ما وتی کار ولڈا کتا و کٹا کتا نشتگیں۔ نشتگیں۔ نشتگیں کہ مرچی حالت ہمیں وڑیں حالتاں۔ ہاں۔ پیسرا یہ حالت اتکگاں، تئی مالی گار بوتا توشتا منی مردمی گاریں مخلوق یا برا شتا۔ اچھا۔ ہمیشہ پٹ لوٹا۔ اچھا۔ نوں ہر کا ترسا و در نے کس و تئی ہمراہی تیار نے۔ تیار نے۔ نوں ما غریبی مردم کجا تچینو دگے یکی رندا کپینو۔ دگے یکی رکشے تو بیگا بدا ما مرتگیں۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ ہاں۔ یہ حالت و صورت حال ہیں۔ جی۔ تو انی مردم پدان گرتو زانے کہ یہ مردم، ایدے مردمی یا کہ کولوائے مردمی یا کہ کجا ان چے تو زانے؟ بلے سر۔ ہاں۔ ای ایمان ہے۔ ہاں۔ لتے مردم وتی ایمانا جپت کن کہ یہ پلانی چکے۔ ہاں۔ بچا یکی تو کمپیوٹر توکا کنے، ہاں۔ تو آئیر کشے۔ تو آ مردم ندیستا تو یہ چطور زانے؟ آئیے زانگ ہمشی آ پد پدا تئی دیما بوتے۔ ہاں۔ تو یہ پد ادا چارتا۔ ہاں۔ تو روے اچکگا دگے علاقہ یا۔ ہاں۔ یہ بھئی منی ہما مردمیں پدیں، یہ ہمائیں روگا۔ ہاں۔ تو پدا دگے علاقہ یا پدا ہمیں پدا گار کنے پدا روے یا چو دیمبوری کنے۔ دیمبوری کنے۔ دیمبوری کنے باری منی مردم گوس نہ گوش۔ ہاں۔ نو آئی جاگہ تو دگی پدے و نزورے نا۔ نزورے۔ تو پدا ہما پدا زیرے۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تو پدگیری کے شروع کتا ٹائم وا، یعنی تئی پتے زیاں یا کہ پیرو کے زیاں پدگیری کتا؟ جی۔ تو پدا کواں عمرہ وتی پدگیری ہے کار شروع کتا؟ منی تو؟ سر عمرہ مات کگاں، منی عمرہ تقریباً 17 سال عمرہ مات کگاں۔ ہاں۔ 17 سال عمرہ۔ 17 سال آتکگاں، ما کہ وتی بد و نیک صحیح مانا زانتا۔ ما کہ صحیح مانا وتی بد و نیک کے زانتا، ما اے علاقے پد پجا اڑتا۔ وتی ہرچی کہ مئے ہمسائگ بوتگاں، مئے ہمبراہ بوتگاں، ما بلوچی کتا۔ ما اے پد چارتگاں، وجہ اے مئے مردمانی پد اے حال کہ دگہ نیت کا، مئے علاقہ گوستا۔ اے مثلا علاقہ دگہ یکی گوستا چوشتا ما زانتا، گڑا اے مئے نہیں۔ او اشتری مئے اشترانی تا کپتا، ہاں۔ ما ہوں زانتا کہ اشترے پد مئے اشترانی نہیں۔ ہاں۔ گڑا ما اشترے پد نہ گتا نشتگیں۔ ہاں۔ ما وتی اشترے پد گران کتا شتگیں۔ ہاں۔ ما وتی در گیت کا۔ ہاں۔ مئے گوکی گار بوتا سال یا بلیدا، دو سال گار بوتا، گڑا ما اشی پٹ لوٹتا تاکہ زامران یا کوہ کجان جاگہ ہاں۔ مئے بلوچانی مال بلیدا یلہ بوتگاں۔ بوتگاں۔ گڑا ما وتی مال سالے پورے یا دو سال بعد ما وتی دلوتے پد مئے خاندان ء زانت، من نہ، ہاں۔ مئے خاندان ء وتی دلوتے پد زانت۔ ہاں۔ مئے نالی قوم، جنم مارا، مات قوم مارا گوشن نالی قوم۔ نالی۔ یہ نالی ملک ہے نام ہے۔ ہاں۔ بلے ہمیں وجہ کہ نالا چی اتکگاں، ہاں۔ آئی نا گوشن نالی خاندان۔ نالی قوم۔ صحیح ہے نا؟ ہاں۔ نو یہ مردماں وتی مال مئے قوم ہر کس وتی مال پد زانت۔ ہاں۔ مئے نالی قوم۔ نالی قوم۔ جو۔ او وتی اشترے پد زانتا، وتی خاندانے پد زانتا۔ ہاں۔ او یہ مئے نالی قوم ما سجی قبیلہ۔ او ما اصلی بلوچ بوتگیں مالدار۔ ہاں۔ مئے پیرو کمبر کے مال سک باز بوتا۔ ہاں۔ او اشان بلے وتی مالانی پد مئے بلوچاں، چو یہ دگی بلوچانی وڑا ہاں۔ دگرے مالے پد نہ گتا نشتگ۔ نو نشتگ۔ نشتگ۔ ہاں، ہاں۔ ما انہیں مئے بلوچیا یا۔ یہ حقیقت بوتا ہے۔ ہاں۔ یہ نہیں پکرے گپیں۔ ہاں۔ یہ نہیں کہ یہ گپا ما غلط گوشاں۔ ہاں۔ یہ خاندانی حوالہ جست بکاں کہ یہ مردماں رحمت حیات آ، ہاں۔ شیران حیات آ، ہاں۔ میران محمد آ، ہاں۔ و شیر، یہ سجے قبیلہ، یہ علاقے کلاتکا شیخ قاسمی مردم بچین بوتگن۔ یہ کلاتکا شیخ قاسمی۔ کلاتا۔ کلاتے۔ جی ہاں۔ یہ آئیے سنتری بوتگن۔ ہاں۔ یہ سانی سنگے گرو، دا یکے گرو، یہ مئے خاندان۔ مات کو۔ مات کو۔ صحیح ہے نا؟ منا چی ہم یہ پن رستہ چی مات کو۔ مات۔ منی پیرو پتر رحمت، رحمتی مائی جنکے چوک۔ بالکل۔ صحیح ہے نا؟ صحیح۔ صحیح ہے نا؟ وہ گاجی ہم بتا کریم بخشی نماسگے، گاجی۔ ہم بھی جنکے چوکی۔ ہاں۔ وہ کریم بخش شہباز خان ہم بھی بلائیں پدگیری بتا مئے پیرو کے دورا۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ صحیح ہے۔ یہ دو ہی یک مقابلے مردم بوتگا۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ اشاں ہرچ کار کوتا، دوئینا مشورہ کوتا۔ ہاں۔ او ما الحمدللہ آنی اندازہ نہ رستگیں، ہاں۔ بلے ما وتی حلقہ نزیک گورے ما دگی مردم نپسارینتا و آئی را سزا نہ دیانتا۔ صحیح ہے نا؟ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تقریباً تو کواں کواں تربت علاقہ شتگ ئے، ترا مردم اتکگاں، ترا پدے گرگ ءِ واسطہ اتکگاں، کجا سر، کجا؟ مال اتک کہ مندے مردم اتکگاں۔ اچھا۔ ما اتک کہ گوادر و کلاچا بھی شتگیں، پسنیا بھی شتگیں، کولواہ تا بلور و سیگکا بھی شتگیں۔ او بلیدہ ای وزیرانی دور بوتا، ایوبی دورا چہ رند ای کئی دیئے پارٹی اتکا مئے گوں گورا، دوست محمد زئی، ہاں۔ ایوبی چک بھی اتکگ ہمدا منی جندے لوگا، مارا ہم برا کتا بلیدہ شتگیں، ہاں۔ ما ہم الحمدللہ کامیاب بوتگیں، ما وتی ای کار کتگاں، ما ناجائز کس دپا نہ دا، اگر ما ناجائز دپا بداتیں، ہاں۔ ما تنیگا نہ بچتیں۔ زبردست، زبردست۔ صحیح ہے نا؟ صحیح۔ ما ہر کاری اللہ طرفا کتا، پہ ایمانداری کتا۔ و دومی ایشیں کہ برے مردے چکی گپ نہ جنگ کہ ملسا اتکا گوں پر رشوت۔ ہاں۔ میں 100 کلدار زری زرتا۔ ہاں۔ یا صدا بگر یا لکا یا 10 لکا۔ 10 لکا۔ یہ چیز منی واسطہ یہ بھی بوتا۔ ہاں، واسطہ۔ ما چدا شتگیں کلاچا محمد عیسی مرتا مرچی۔ ہاں۔ آئی لتے مال اے چیزی گار بوتا۔ ما آئی را کشتگاں، آئی ہم دو دستا داتگاں۔ آئی پیشکش کتا پیسے بلے ما آرام کتا۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ یہ چیز نہ ما مئے خاندانا نہ کتا، نہ ما کتا۔ صحیح ہے نا؟ یہ الحمدللہ ما لالچ کوری مارا مان نہ بوتا۔ اچھا، یہ کار توکا کہ تو شروع کتا آ ٹائم تقریباً 20 سال ساری یا کسی سال ساری آ ٹائم تئی مات حیات بوتا، تئی لوگ مردم چون گوشتا کہ چوک تو یہ کارا، یہ کارا مکان، ما یعنی تا وش نہ بوتگا؟ سر، ماتا چادر گٹا کتا۔ ہاں۔ ماتا چادر گٹا کتا کہ ای ابا کارا مکن۔ ہاں۔ ای یک دشمنی ہے۔ ہاں۔ ای شر عملی نہیں۔ ہاں۔ بلے ما الحمدللہ ماتے دعائے برکتا ما اشتگیں، ما اشتا ماتی ما اگر دوست نہ گئے، ہاں۔ بلے ما دگری دپا نہ دیں۔ بے گناہ دپا نہ دیں۔ بے گناہ دپا نہ دیں کہ آ مئے بے گناہی ءَ اذیت ءَ برو۔ اذیت ءَ۔ صحیح۔ آ باندا چہ جیل ءَ در کے، ہاں۔ آ مارا بگندی نفرت بکن۔ ہاں۔ صحیح۔ بلے آ وہدے کہ ما دپا داتا، اگہ جیل ءَ شتا، سالی کڑتا، دو سال کڑتا، لٹے ورتا، بلے آئی ءَ زانتا من غلط کار ہوں۔ ہاں۔ ای مارا مپتا دپا نہ داتا۔ صحیح، زبردست۔ صحیح ہے نا؟ سر ادا ای گوک دانے چڑھائی ءَ دیم باگی ءَ گوکی بستا۔ ای شپی ءَ نئے جوانی ءَ پچ کتا۔ ای گوک پچ کتا، ادا مین روڈ ءَ کتا۔ مین روڈ ءَ کتا، یہ